Kamarad, bonzour. Sak zour, ena enn nouvo skandal dan sa pei la. Yer, ti ena sa gro, gross incompetence avek lameteorolozi, avek lefe ki finn avoy bann dimoun travay, zis pou met klas 3 zis apre, 9h30. Zordi, ena enn nouvo skandal. Mo finn trouv enn lartik gramatin dan L'Express a 11er, sa lartik la finn pibliye. E aster la, lartik a ete anleve. Mo demann mwa kifer, eski le gouvernman finn fer presion sor L'Express ouswa ena kek other issue? Mo pa kone. Donk mo poz lakestion o gouvernman e mo poz lakestion a L'Express egalman. Alor, e mo remersie osi L'Express pou sa lartik la. Ki li dir dan sa lartik la, aster? Aparaman, bann ofisie de la NSS, lapolis, ki sipoze vey a la National Security, ebien, zot pe al rode pou ki parti ou finn vote. E zot pe baz zot lor la pou donn ou travay ou pou pa donn ou travay dan lafonksion piblik. Kot nou pe ale? Se de la diktatir. Si bannla pe baz zot lor seki ou'nn vote pou donn ou travay, me li extra grav, zot. Se inimaginab. Nou pe rant dan enn nouvel faz de la diktatir. Se pa posib. A, les nou lir lartik la, nou a konpran enpe plis. Alors, Casernes centrales et politique, service de renseignement, avez-vous voté pour ce gouvernement, le 31 décembre 2019, zordi? Alors, la situation de malaise et de frayeur continue de régner au NSS. Après les agissements d'un inspecteur proche du parti au pouvoir, qui sèmerait la terreur, cette fois, les officiers de cette unité se retrouveraient à faire un travail illégal et qui ne cadrerait pas dans leur list of duties. Les éléments de la division du Nord, du Sud, de l'Est, de l'Ouest et de la division centrale auraient reçu des directives pour savoir qu'est-ce qu'on a voté. Ainsi, il leur a été donné de connaître dans chaque maison de toutes les circonscriptions de l'île qu'est-ce que le chef de la famille ainsi que leurs enfants auraient voté. Nou pe bizin al fer sa travay la aster. Pe gagn boukou presion pou fer sa, confient des agents. Ordre qui émanerait du Prime Minister's Office. Objectif, être sûr que ceux qui seront recrutés prochainement dans divers secteurs dans la fonction publique, comme la force policière, le Mauritius Fire Service ou le Mauritius Prison Service, entre autres, ont bien voté pour le parti au pouvoir. Il n'est un secret pour personne que le NSS, au lieu d'être utilisé pour veiller à la sécurité du pays, a toujours été un outil politique dans la force policière. Cette unité a été utilisée massivement comme stratégie lors de la dernière campagne électorale. D'ailleurs, des membres du NSS avaient fait état que cette unité a grandement contribué afin que le gouvernement puisse continuer à rester au pouvoir. E tousala ti fer ek zot kas, kamarad. Des policiers ont travaillé sur le terrain jusqu'à fort tard et aux petites heures du matin afin de recueillir le maximum d'informations. On nous a même demandé d'aller tirer des gens chez eux pour aller voter, mais cette partie-là n'est pas notre rôle. Ceux qui auraient refusé ont été transférés, nous avaient confié nos sources. Sollicité pour une réaction sur la nouvelle mission des officiers du NSS, l'assistant commissaire de police, l'ACP Hrideo Ramdeni, acting director general du NSS, nie. Tout cela est faux. Les élections sont derrière nous, il faut se concentrer vers le futur, nous a-t-il déclaré. Nous avons tenté d'avoir la version du PMO à cet effet, mais les officiers de la cellule de communication étaient injoignables. Alors voilà, ça c'est l'article par L'Express. Aster, sa lartik la ti ankor ouver mo computer, e bann kamarad pe dir mwa apre ki lartik la finn disparet, gagn erer 404. Alor, mo finn resi gagn sa screenshot la parski li ti ankor ouver kot mwa. Me kan mo refresh mo paz, gete ki arive. Donk vwala, mo poz mwa lakestion, kifer bannla inn anlev sa lartik la? Eski zot finn gagn menas? Eski inn fer presion lor zot? Tousala, ce serait bon à savoir. Aster, kouma bannla pou kone ki ou finn vote? Ou kone ena enn nimero lor sak biltenn vot, e ki ena ou nom ek sa nimero la lor bann talon sa bann biltenn vot la, ki finn garde kikpar anba, lor sele? Zis dan enn lord de Lakour Siprem, ki kapav kas sa sele la pou al gete an tan normal, me ki bannla pe fer? Kot bannla pou al kone kouma ou finn vote? Eski bannla pe al kas sa sele la pou al kone? Se mari grav. Mo pena term, vouzot, se enn, mo pa mem kone kouma pou kalifie sa krim la. Antouka, se enn krim. Ok? Alor, partaz sa video la, les tou dimoun kone ki pe arive, e mo pou update dan bann komanter si nou gagn bann repons de L'Express ou du gouvernman. Mersi e partaz sa video la, pa bliye. À bientôt, au revoir.